Oi, oi, oi. Awe ulun? Ada hampe puang kitung subscribe channel YouTube ina. Amun haut subscribe, nampan takam-takam jua. Iya, iya, iya. Parep. Tau sa nyu, Upin. Hari. Hari. Coba aku. Hari. Lebih teh. O, kaliru carani, kalina, Pin. Tarai. O, samut, samut, samut. Heleh, kenawut ulahan. Ere. Inang rangutit. Samut, tuyul. Oh, matei nga sadar diri. Ha ari, amau ni. Ih. Amau ni. Tenang, elah aku ai. Ih. Makasih, Tak. Kalawe pendapat lah? Heleh, nyata. Samut. Bungul, wawa ku. Aret nu, tanan ku hanyu. Samut. Hari. Asal ni. Oh, iru. Tuyul, beng. Pa, ni ya nu ya. Aret nu. Ma awe hanyu, Ipin? Lupa. Awat, awat, awat. Diri Ipin bungul. Sadang rehat pada karam kuman. Tunu, rueh tuyul ina, tunu. Ma awang hunien. Pasti wahai teh na duit deh. Nyata iru. Ha? Ngudite. Hari po, ngulah non rueh, Mina? Ina nimang dite Itak. Iya, iya. Iya sa. Ndai lah, aku nimang ni. Ndai, ndai. Kasai kilo wanu iri, Itak? Ai, makasih lah, Ka. Ina hampe rueh tuyul iri. Pe kami rueh. Makasih. Betul, betul. Makasih. Sameh-sameh. Ari, kaiyuh duit kami 4.000 baran. Simuh ri maeh tuu tuu. Naun rueh kainun? Wis, kaiyuh duit. Yo, ta kamu di.